जय जोहार संगी हो। झड़ी बादर के दिन रथे। मोर हा बड़ सुग्घर पंख ला बगरा के नाचत रथे। तीर मा एक ठन रुख मा बइठे पंड़की हा ए सुंदर नजारा ला देख के गुनथे कि कहूं मोर करा तको अइसने सुंदर पंख रतिस, त में हा एकर मन ले भी सुग्घर दिखतेंव। अइसने गुन के थोड़कन देर बाद पंड़की हा पहुंच जथे मोर के झुंड मेर। उहां पंड़की हा का देखथे? धरती मा बड़ अकन मोर पंख हा बगरे हे। बिना देरी करे पंड़की हा तुरते मोर पंख ला उठा लेथे अउ अपन पाछू पूछी मा बांध देथे। पंड़की हा बड़ गदगद रथे। ओला लगथे कि अब ओ भी मोर बन गे हे। पंड़की हा ठुमकत-ठुमकत मोर मन के झुंड मेर पहुंच जथे। एती-ओती ठुमकत पंड़की अपन सुंदरता ला दिखाए बर चालू कर देथे। फेर मोर मन हा जब ओला ध्यान से निहारथे, त पहिचान जथे कि ए तो पंड़की हरे, अउ हमर पंख ला बांध के बड़ इतरावत हे। अब का, सबो मोर हा पंड़की ऊपर झल्ला जथे, अउ चोंच मार-मार के पंड़की के पंख ला नोच डारथे। पंड़की के संगी मन ए नजारा ला दूरिहा ले देखत रथे। सबो मोर पंख हा निकले के बाद पंड़की हा रोत अपन संगी साथी मन करा चले जाथे। फेर संगी मन पंड़की ले खूब नाराज। संगी मन कथे, सुग्घर पक्षी दिखे बर मात्र सुग्घर पंख के जरूरत नइ रहय। हर पक्षी के अपन-अपन सुंदरता होथे, गुण होथे, अउ ओकरे से सब ओला पहिचानथे। पंड़की ला अपन गलती के बड़ पछतावा होथे, अउ ओ दिन ले ओहा ठान लेथे कि अब कभू दूसर पक्षी के सुंदरता ला नकल नइ करंव। संगी हो, ए कहानी बिल्कुल हमर जिनगी ले ही जुड़े हे। कभू-कभू हमन दूसर सुंदर मनखे ले प्रभावित होके ओकरे जसन सुंदर बने के कोशिश करथन। फेर सुंदरता मात्र दिखे ले नइ होय, मनखे के गुण भी सुग्घर होना चाही। हमर सूरत हा तो सुंदर बन गे, फेर सीरत हा सुग्घर नइ बनिस, त ओ सुंदरता के कोनो मतलब नइ हे। हरदम हमन ला अपन आप से ही प्रभावित होना चाहिए। दूसर के सुंदरता के नकल करे ले पंड़की असन ही हाल होथे। धन्यवाद। जय जोहार। वीडियो बने लगिस होही त चैनल ला जरूर सब्सक्राइब कर लो अउ घंटी ला तको दबा दो, ताकि हमर नवा-नवा वीडियो आप मन ला तुरते उपलब्ध हो जाए। धन्यवाद। जय जोहार।